Ay la jun ajwalil te mero ya smulan te snutsel chambajlam o smilel chambajlam. Ja' yu'un la yik' bajel te tul smuchacho: Konik ta nuts chambajlam, la yut. Jich bajtik ta banti ay te ja'mal, pero lok' talel jun muk'ul choj. Jak'an ti'otuk te muk'ul ajwalile. Pero te smuchachoe ora nax bajt ba smil te choje, pero te choje la slok'esbe yal sk'ab te ajwalile. Mayuk jil yal sk'ab te ajwalile. ¿Bin yu'un jich k'ot ta jtojoltik a ini?, xchi te ajwalile. Ma jna', xchi te yabate, te smuchachoe. Ja' nax ya jna' te Diose, lek yo'tan stukel te Diose, xchi te smuchachoe. ¿Bin yu'un jich kawal wan te waye?, xchi te ajwalile. Te yu'unuk lek yo'tan te Diose, jichuke, ilawil te ma lajun xi ta choj, la slok'esbon yal jk'ab te choje, y sigue kawal te lek yo'tan te Diose. Jo'on ya kal ma ba lek yo'tan te Diose, xchi te ajwalile. La yal xan te smuchachoe: Lek yo'tan stukel te Diose. Ma xasuton ta k'op, xchi, ja' yu'un ya kak'at ta chukel, ya kil teme jich kawal te lek yo'tan te Dios te ta ban chukojibale, xchi sk'oblal. Jichix a sujtik bal ta ban te palacio, la stikun ta chukel, la stikun ta cárcel te smuchachoe. K'ax oxeb u, patil la yik' bal yan smuchacho: Konik ta nuts ja'mal chitam, konik ta mil chambajlam, xchi. Konik abi, xchi, bajtik. Pero ta banti bajtike ay jun grupo te a sna'ik a, tsakotik yu'un. Yu'un nix ak'ot ta majtanil yu'un te dios yu'unik te grupo te banti k'ot te grupo indígena. Primero tsakot te smuchachoe, milbot. Patil k'alal k'ot ek te ajwalile, yich' milel ek te ajwalile. Pero ilot: Ja' ini mayuk sk'ab, xchi te gente. Ma ba ya jmiltik ini, como te diose ya kabetik bin lek, ja' ini mayuk yal sk'ab, sujtuk bajel, xchi. Jich kol bajel te ajwalile. K'ot ta banti palacio yu'un: La slok'esbon tal te jmuchachoe, xchi, lok' tal cárcel te muchachoe. Melel nimati a te lek yo'tan te Diose, xchi te ajwalile. Jich, xchi te smuchachoe. Te manchuk lok' yal te ak'abe, jichuke chamenatix te jichuke. Y te manchuk la achukone, te jichuke, lajonix ta milel te jichuke, xchi te smuchachoe. Como te Diose, lek yo'tan stukel te Diose. Aunque ma xk'ot ta ko'tantik bin yu'un te ay bin ta k'oel ta jtojoltike, aunque ma lekuk, aunque me k'ux, aunque me k'ux obol jbajtik yu'un te bin ta k'oel ta pasele, ya me sk'an kawal te lek yo'tan stukel te Diose. Ta banti Salmo 136:1: Ich'aik ta muk' te Jehová, como lek yo'tan stukel, como te sk'uxul yo'tane, mayuk slajibal stukel. Alabad a Jehová, porque él es bueno, porque para siempre es su misericordia. Te Kajwaltike lek yo'tan te Kajwaltik, hermanos y amigos. Chikan biluk yilel te kuxulotike ya sk'an ya jna'tik te lek yo'tan te Kajwaltike, aunque ma xk'ot ta ko'tantik bin yu'un te yak spasbel te Kajwaltike. Ja' nax ya kaltik, lek yo'tan te Kajwaltike.